کی، انسان حاقدان. بیزی انسان کیمی گؤرورلرمی؟ انسان سانیرلارمی؟ انسان تانیرلارمی؟ انسان کیمی یاشاماغا اذن وئرمه‌یه حاضیردیلارمی؟ کی، 35 میلیون میللتی قولاغینین دیبینده 3 میلیون ارمنی، 3 میلیون گورجو، ایکی اؤز مستقل دؤولتین ایشچی‌دیرلر. بوندان بیر ذره او یانا، لتونی، استونی، مولداویا. نه اولوب بیزه؟ بیز، بیلمیرم، قیزیلین یانیندا تنکه‌ییکمی؟ پاس باسمیش دمیریکمی بیز؟ اونلار آلتین و قیزیلدیرلارمی؟ قولاغیمیزین دیبینده 1 میلیون کووئت، 1 میلیون بیرلشمیش عرب امیرلیکلری، یاریم میلیون قطر، یاریم میلیون بحرین. ها، بونلار مستقل اولما حاقلاری وار. بیر ایلده 10 قات بیزدن چوخ ایره‌لیله‌مه‌یه، گلیشمه‌یه حاقلاری وار. غرورلا بیر انسان کیمی، میللت کیمی اؤز پاساپورتلارینی داشیما حاقلاری وار. بیز انسان دئییلیک، میللت دئییلیک. اؤز دیلیمیزی یازما، اوخوما حاققیمیز یوخ. اؤز دیلیمیزده بیر مدرکیمیز اولما حاققیمیز یوخ، پاسپورتوموز اولما حاققیمیز یوخ. اؤز ستروکتورلاریمیزدا، استراکچورلاریمیزدا هئچ بیر سجلیمیز، کیملیک کارتیمیز، پاساپورتوموز اولما حاققیمیز یوخ، ائله‌می؟ یعنی بیز ایکینجی، اوچونجو صینیفیقمی؟ بیز کؤله‌ییکمی؟ یوخ، بئله دئییل، قارداش. بئله دئییل. ان بؤیوک شرف، ان بؤیوک شرف اؤزگورلوکدور، باغیمسیزلیقدیر و استقلالدیر. بونا یوللاری آرایین. بونا ساری بیرلیگه، بونا ساری یوجه‌لیگه آددیم آتمالی‌ییق، قارداشیم. بیز هئچ میللتدن اؤزوموزو اسکیک، آرتیق گؤرموروک. حتی بیر میلی هئچ بیر میللتدن و هئچ بیر میللتدن ده بیر میلی آلچاق و اسکیک دئییلیک، قارداشیم. بیز چالیشیریق آلمان میللتی کیمی اولاق. او نه بیزدن آرتیقدیر؟ بیز چالیشیریق فرانسالی کیمی یاشایاق. بیز چالیشیریق اینگیلتره‌لی کیمی یاشایاق. والله، من آغلاماغیم گلیر. ندن بو قدر بیز اؤزوموزو حقیر حیس ائله‌مه‌لی‌ییک؟ ندن بو قدر بیز اؤزوموزو آلچاق حیس ائله‌مه‌لی‌ییک؟ بیر میللت کی، اتی بیزدندیر، سومویو بیزدندیر، ایلیکلری بیزدندیر، شرفین بیز قوروموشوق، ناموسون بیز قوروموشوق. دوز دئییرلر. اینگیلیسلرین الیندن بونلاری کیم قورودو؟ قیزیلباشلار مین مین تیکه پارچا اولوردولار پورتوغاللارین توپلارینین، سلاحلارینین قاباغیندا، کؤرفزین اطرافیندا بندر عباسی قورتاریردیلار. بابامیزین هله آدی اوستونده‌دیر. بوتون بونلارین سینیرلارین، سرحدلرین، تورپاقلارین، ائولرین، ائشیکلرین، ماللارین، داوارلارین، اؤز جانلارین، مادی معنوی وارلیقلارین کیم قورویوردو؟ ان آزی ایسلامدان بری 1000 ایل آذربایجان تورکلری، تورکلر و بونلار بیزه اذیت ائدیردی. دوننین تاریخینی دئییرم. آذربایجانلیلار مین میدانلارینی آچمیردیلارمی؟ من گؤزومله بونلاری گؤرموشم. عراقین اوردوسونون قارشیسیندا، عراق اؤز اوردوسونون قاباغیندا، جبهه‌ده مینلر، ان گلیشمیش مینلر تاخمیشدی. مین. و آذربایجانلی اذن وئرمیردی آیری ایالتلرین، ولایتلرین، منطقه‌لرین لشکرلری، قوردانلاری یئرییب بونلاری آچسین. الله شاهددیر، فقط بیرینده کی من شاهد اولموشام، بیر آز فاصله ایله، شهید مدنی آدی ایله و شهید قاضی آدی ایله تبریزین ایکی قوردانی وار ایدی. 600 اینسان مین میدانین آچدی، 60 نفر یارالیسی قالمادی. بونلار هانسی یولو گئتدی؟ هانسی میللت بو ایشی گؤرر؟ الله بو ایشی گؤررمی؟ پیغمبرلر بو ایشی گؤردولرمی؟ دونیانین ان فداکار و اؤزوئرلی اینسانلاری بو ایشلری گؤروبلرمی؟ یوخ. آخی من نه اولوب کی، واریمی، یوخومو، هر بیر شئییمی سنین توپراغینین، سنین وطنینین، سنین میللتینین، سنین حاکمیتینین اوغروندا وئرم؟ من دئینده لطفاً منیم اجازه وئر، آنا دیلینده اوخویوم، آپاراسان منی آساسان، منه شاللاق ووراسان، منه کابلو ووراسان. نییه بئله ائدیرسن؟ و پیشه‌وری حاکمیتی نه ایسته‌ییردی 1945-46دا؟ نه ایسته‌ییردی؟ ایران چرچیوه‌سینده مختار حاکمیت. نه ائتدین سن؟ نه ائتدین سن فارس فاشیزمی؟ نه ائتدین سن فارس شووینیزمی؟ 35 مین اینسانی قتل ائتدین. تبریزین خیابانلاری جسدلرله، جنازه‌لرله دولویدو. تبریزین گناهی نه ایدی؟ و تبریزلی اینسان دئییلمی؟ گونئیلی اینسان دئییلمی؟ حاققی یوخدورمو بو آدامین اؤزونده بیر رادیوسو اولسون؟ حاققی یوخدورمو بو اینسانین اؤزونده بیر تلویزیونو اولسون؟ حاققی یوخدورمو اؤز شهرینده، اؤز تورپاغیندا، اؤز میللتینه بیر ابتدایی مکتبده بیر آنا دیلینی، آلفابئسینی اؤیرتسین؟ بونون بونا حاققی یوخدورمو، قارداشیم؟ دئییر، «من اینسانیم یا یوخ؟» دئییر، «اینسانسین.» دئییر، «اینسانسین، منیم اینسان حاققیمی وئر. لطفاً منی اینسان گؤر.» Çöhreganli Güney Azerbaycan olarak nitelediği bölgede 35 milyon Azeri'nin 98 yıldır özgürlük mücadelesi verdiğini söylüyor. Çöhreganli'ye göre İran'daki rejimde reform olamaz. Çünkü reform rejimin varlık nedenine aykırı. بو رژیم دئوریلسین و بونون یئرینه سون درجه چاغداش، مدنی، سکولار و تام فدرال، تام فدرال ایران پارچالاماسین دئیه بیر رژیم اوستونه گلمه‌لیدیر. بو گلمزسه، بلی، بو گلمزسه ایران پارچالانیر. Milli Uyanış Hareketi lideri Çöhreganli, İran ordusunun %60'ıyla devrim muhafızlarının %50'sinin Azerilerden oluştuğunu belirtiyor. Tahran yönetiminin bunlara güvenmediği için Afgan mülteciler ve Iraklı savaş esirlerinden 50 bin kişilik özel bir birlik oluşturduğunu, Tebriz'de, Tahran'da öğrencilere özel birliğin saldırdığını savunuyor. منجه، آند ایچیلیب. شاه زامانیندا آند ایچیلمیشدی، ایندی آند ایچیلیب کی، آذربایجانین 30 میلیون میللتی اؤزلویوندن چیخمالیدیر. یعنی، اؤز دیلیندن، اؤز موسیقی‌سیندن، اؤز سازیندان، اؤز بایاتیلاریندان، اؤز کولتوروندن، اؤز وارلیغیندان، اؤز کئچمیشیندن سیلکه‌له‌مه‌لیدیر. و بو فارسلاشمالیدیر. بیز بونون قاباغیندا دایاناجاغیق. بیز آند ایچمیشیک. ایندی یوخ، ایللر بویودور. شرف و ناموسوموزا. او ارسلان بالامی دا، حمزه بالامی دا، عائله‌مین هامیسینی دا. منه تایلار چوخدور بو تبریزده. قوربان وئره‌جه‌ییک، بوتون وارلیغیمیز قالسین. یعنی بیز یانماساق، میللتیمیزین وارلیغی یاناجاق. بیز یاناجاغیق کی، میللتیمیزین وارلیغی یانماسین. و بونلار چوخ کیچیکدیلر، بو استعمارچیلار کی، بیزی اودا بیلرلر، بیزی یئیه بیلرلر.